Мы передаем директору МУП Юсьвинского ЖКХ Хизриеву Зумрудину Седрединовичу вот данный пакет. Пользуйтесь машиной. Спасибо. Работайте. Спасибо. Так. И, как говорится, на благо поселения. Юсьвинскӧй сельскӧй поселеннё небис ёг новйӧм понда виль автомашина да сетіс сійӧ жилищно-коммунальнӧй предприятиелӧ оперативнӧй управленнё вылӧ. Администрация и Совет депутатов посодействовали, мы приобрели автомобиль, мусоровоз на машине ГАЗ-3309 с задней загрузкой. Данная процедура, конечно, нужна. То есть ТБО у нас вывозится и вывозилось раньше, но мы еще, как говорится, совершенствуемся, людей созываем, призываем к тому, чтобы весь частный сектор тоже пошел на это, чтобы мусора было в Юсьве меньше. Кыдз быд посадын, ёг сьӧрті проблема сулалӧ и Юсьваын. Но годісь годӧ посадын олісьсез да коммунальнӧй предприятие пуктӧны сылӧн решеннё понда унажык кад, вын да сьӧм. Ӧддьӧн удобно, вовремя воктіс этот транспорт. Транспорт, значит, видзчисям, транспорт миянӧс не должен видзчисьны. А сейчас ещё лучшӧй воис, ӧддьӧн довольнӧйӧсь. Очень довольны. Мусора не валяется нигде, все прибрано. Высоко забрасывать оз ков, эстӧн машинаас пуктін прямо этадз, и вылӧ вэбтіс, и ӧддьӧн бур воис. Спасибо, кин сійӧ босьтіс. Сельскӧй поселеннё сетіс автомашина понда 1 миллион 200, 200 тысяча руб. Сія лоис ёгкӧт пессьӧм проблема решеннё понда ӧддьӧн актуальнӧйӧн. И вот в последнее время как-то пошла цепная реакция, что люди хотели отказаться от вывоза мусора. Почему? Потому что причины, конечно, тут ясны были, потому что мы опаздывали, задерживались. Я уже сказал причину, почему мы задерживались, да? Сейчас этой машиной мы надеемся и будем плюс-минус 5 минут ходить, то есть подъезжать вовремя. И я думаю, народ нас поддержит. То есть именно мусор будут выгружать не куда попало, а именно загрузить нашу машину. Сергей Баталов уджалӧ комбинатын 13 год. Виль автомашина отсалас организуйтны предприятиелӧ ёг дзимлялӧм сьӧрті удж эшӧ буржыка. Сейчас машина новая, удобная, мусор не летит, и ездим по времени. ТБО ӧктӧм да свалка вылӧ ёг новйӧм посадын организуйтӧм важын ни, но администрация керӧ да совершенствуйтӧ этӧ уджсӧ быд лун. От многоквартирных домов у нас, да, действительно и графики, все как положено возится. Частный сектор у нас, люди отказываются вывозить мусор, но мы все равно ведем работу, планируем работу вот в этом направлении. Людей созываем, чтобы все-таки же село-то было чистое. Если раз мусор ты не вывез, и к тебе не подъехали, и не забросил ты в эту машину, теперь даже в действующую машину, все равно он остается где-то, к соседям, может быть, и так далее. Либо выносится в урны в общественных местах. То есть очень часто люди у нас выносят в урны общественные места. То есть урны, они у нас имеются, также еженедельно чистятся. Талун посадын улицаэз вылын сулалӧны не ӧтік дас урна. Неделя вылын куимись петкӧтӧны свалка вылӧ ёг и уна квартираа да ӧтка керкуэзісь да организацияэзісь. Отир сувтӧтӧны ас одзӧ мог керны Юсьва посад экологическӧя благоприятнӧй территорияӧн, олан понда сӧстӧм да басӧк гортӧн. И хоть организацияын ме уджа, хоть сэтчин воктас, ме грузитам, и это вовремя вокта и погрузим, и быдӧс не отказывает ним. Жалобыэз абу. Жалобыэз абуӧсь. В дальнейшем этадз и колӧ уджавны. Да, дай Бог им всего хорошего. Да, чтобы вӧі быдӧс порядок, всё-таки Юсьваас. Да. За порядок, за чистоту. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.